Asükudo, Pfusato Tetseo, Chokri area. Pükretho, Releve Chiro. Tsü künü küva sü tole, künü la sü küdo, Venezo Chümü, Pükretho za sü. Second series of it. Vebushi Chiro, no khrip ko, no khrip to za puzü me. Referee cho za shi ka küse, katü kürale, püphe chepha kümüre küse, zü sa to. Proto kapo, no tro ke ikisi ze po yela. 15 minute to go there. Venzo Vadeo, noko nke to za puzü me. 30 seconds of it. Venzo Vadeo, Group C, Intreto, Kepere Nyekha, Group D. Yo, Zachizoto Lohe, Chozuba range. Nasa Pükretho yo, kuche, dimeza no, shipa no, rüzü jolo lü kesi yo. Pfusato Tetseo, Chokri area. Mulüsü Vesü, noko nke to za puzü me. Hi salo rüzü sü do kava, keve cholo akami Phek. Pükretho yo, sünyi krocha, Secheku, nini. Atsa, hili chi, referee le judges ko kede hile. Tsü rüzü kava hisa le, referee mo judges ko kede küzü thilo. Mulüsü Vesü, Buküzü Zeo, Wetepe Lomi, Group A. 15 minute to go. Katügara. Katü kena lo shiri, he choti kena ko zasi kakesü, Pfusato Tetseo, Pfusato Tetseo Chokri area, Pükretho yo püto sakamo, khuche tümeza no shipha kava hiyo, Secheku area siri no künü küsü sü tiro. Hi salo rüzü sü to kava, Vemele Thingo Chokri area, Pükretho yo Basai Keyho Phek area, Manipur shiri, do di lenu no message yo. Zaseta Lohe, Group D, Chozuba noko nke to za puzü me. Kepere Nyekha noko nke to za puzü tüme. 30 minutes before that. Second series of. Second group of. Second Pungu. Pfusato Tetseo mo. Rina apni khan laga gari report kuribo. Itu bimar kunba emergency jabo lage hoise. Pre kutume, notro ikizü ze boyila. Katü kenayo. Tetuti kavoko zasi.